Woi, rakyat. Woi, penduduk. Woi, pemukiman. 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 Nah. Ah, iya, iya, mantap. Iya. Oke, teman-teman, kali ini. Oh, salah. Oke, teman-teman, kali Kali kapan? Oh, kali. Aduh. Kali kedua. Kali kurang, ini. Kurang prepare ya. Iya. Eh, lupa ngerekam aja. Oke, teman-teman, di video kali ini kami bakalan nge-reaction video kami yang lama. Iya. Jadi, informasi sebentar ya. Sebenarnya kita berkarya dari 2015. Sampai sekarang berarti 4 tahun, Cil. 4 tahun. Udah berkarya, bikin video-video di Instagram. Nah, dulu aku bikinnyo, ini baju apo ini kamu pakai ni? Baju teduk. Baju teduk. Kami teduk pakai baju ni, Bang. Wow. Biar ngapung. Iya, biar bisa ngapung. Pas ngiler kan, banyu banyak, ngapung. Ngapung. Iya. Oke, teman-teman, jadi informasi sedikit bahwasanya aku dulu bikin video sendiri. Dulu sih pernah bantu sama Ucil dulu kadang-kadang, tapi lebih sering sama anak-anak SMA dulu. Nah, kami bakalan nge-reaction video lama kami dulu. Wah, dulu maksudnya tuh masih cringe, masih kayak video tuh udah aneh lah. Aneh. Kalau kita nyingok sekarang kan. Tapi dulu nyebutnya keren nian, eh. Keren. Heeh, nah, jadi kita bakalan nge-react cak mano video ini. Oh, betul, kita reaction video ini tuh bagus apa idak sebenarnya, apa lucu, apa segala macam kita jingok. Nah, ya, tapi kami nyingok yang sekamian dulu bae, sekamian. Karno kalau nge-react video-video anak SMA yo dak enak kan. Jadi kito nge-react, maksudnyo dak enak, dak enak dengan dio tanpa izin dio kan. Belum izin, ya. Belum izin. Jadi ini kami merusak diri kami sendiri dulu bae. Iya. Oke? Oke. Di sini udah ado Instagram Iqbal Kibul, kami buka di sini. Nah, sebenarnyo videonyo banyak yang dihapus, yang ado Ucil, ado Madon. Nah, ini sebelum ado Madon lebih tepatnyo. Nah, ini kito bikin, kito lihat yang ini. Ini kalau dak salah tentang Sumpah Pemuda, Cil. Iya. Jadi saya Sumpah Pemuda. Lah lama ni. Lah lama ni. Tahun ingat IG aku. IG kau apa namanya? Yusil129. Ini apa, tanggal apa ini? Tanggal aku lahir. Ya, tanggal kau lahir, eh. Kita buka langsung be. Ini judulnya Hari Apaan Spesial Sumpah Pemuda. Oke. Bro, kau tahu nggak hari ini hari apaan? Hari ini adalah tanggal 28 Oktober, Sumpah Pemuda Indonesia. Is. Dan ada lagi loh. Uh, cik jenggotan. Hari ini banyak masih jomblo. Wow. Iya, serem, eh? Bau. Itu, oh, bukan kan aku. Itu kan aku. Itu kan kau, eh? Bukan aku. Itu maksudnya apa, ya? Nembak. Masih jomblo. Maksudnya apa gitu? Dan suaranya tuh cak itu. Suara cak. Ah, ilah, ilah, pokoknya. Iya, nenek. Ini dak usah dilihat BTS-nya karena Ucil malu. Dak usah. Malu. Dak usah yang itu, eh. Kita jingok yang pocok lagi, yang, nah, ini nah. Ini pertama kali Madon ikut video di Iqbal Kibul. Nah, ini judulnyo Perkara Bangun di Sahur. Kita lihat dulu. Ngapoi kamu? Kamu tahu gak? Aku sosok fisik tu lah. Siapa aku tak kenal tu? Itu mana negeri? Yo, aku tahu, tapi inilah sudah coba. Iya, Pak. Allah, aja no. Pak. Kamu tak, aku nggak mau jorok, anjir. Aku, aku nggak mau kacau. Ah, gilo. Pak. Itu artinya apa, eh? Mau jorok itu, eh? Iya, mau jorok. Astaga. Pak. Ada itunya, boleh? Nah, kito lihat ini, maksudnyo tuh, ini kito lihat behind the scene-nyo. Iya. Apa? Maksudnya, proses pembikinan videonya mano? Video mentah. Iya, video mentahnya. Nah, ini yang mana ini? Ketawo lolo ini. Ketawo dia, guys. Mana cak itu nih, men? Ketawo dia. Kira ini tak kita rekam ada yang ketawo. Yang rekam ketawo. Masih ketawo. Ketawo lolo ini. Jangan ketawa. Ketawo lolo. Nah, ini yang bener dia ini. Uh, gila kan. Semakin aku. Ini baru ni baru. Dan like komen. Nah, ini Ucil, ini Ucil. Dek, dek, dek. Us, ni Ucil. Satu. Pakai lampu lagi. Satu, apa ni? Dua, tiga. Ngapoi kamu? Iya, dak, ngapoi kamu? Tangannya pulo ngapoi? Kami dak ngapoi-ngapoi. Bangun ni, Kak. Bangun ni, Kak. Aduh, apa dia suara kau saan situ, Bul? Kau ketawa ya, saan di situ. Gila, men. Eh, ada lagi yang kena. Oke. Oh, jadi kayak mana, kayak mana? Oke. Sudah ini. Sudah ya? Sudah kan? Bangun sahur, Kak. Ai, dak katik kumis. Godek belum ada rambut. Eh, ini rambut model kapan ini? Wah, aku dulu dak kumis. Itu ni siapa, Bul? Demi Allah, badan kayak model, Bul. Iya. Iya, sekarang. Aduh. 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 Ditelan. Wait, wait, ya, itu. Lagi, lagi. Maju, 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 maju. Cut, cut. Oke. Nah, shit, shit. Bul, cut, Bul. Apa? Bangun sahur, Kak. Cut. Cut dulu. Biarlah, lepas, men. Dak apa ya, bagus, men. Oke, kami cut. Tutup juga, tutup juga. Oke, ini kami cut videonyo karno background-nyo bengak. Dak apo-apo, yang penting rai kami bagus. Iya. Kami belum ada studio nian. Jadi biarlah. Kita lanjut dulu be. Dah tebar ngomong. Iya. Uh, Madon ini pertama kali syuting nian ini. Lah, siapa itu? Bukan aku, Bang. Banguni sahur tu dapat pahala, Kak. Tidak. Ini dia. Baju dari Ajalim. Dienjuk Ajalim. Dikasih Ajalim, eh. Tidak, ya, sini. Saya. Rokok ni, rokok. Apa dia maksud kau tu, Don? Apa dia? Marah, Bung. Kau tu maksud ngomong cak itu apa dia? Dia kecil. Udah ya, Bro. Sahur-sahur, berisik tau dak? Ih, siapa dia tu, Cil? Ya Allah, bengak nian. Dia tu ngapa? Jalan tu lah. Wow, Cil. Apo sahur-sahur, berisik tau dak? Wah, itu yang bener yo. Iya, dah, dah, dah. Itu yang bener yo. Yang lain, yang lain. Yang lain, ya, oke. Ini siapa? Woi. Kamu ni masih? Kok dosa dong orang, Kak? Kami dah cek kemarin, ini bener kan ketiga bangun ni, sudah ya? Ya aku tahu. Tapi itu siapa, Bang? Kakak mak kamu dah. Kakak kau juga kamera dia. Dua niat pancing itu masak. Kamu tahu tak? Santai. Ya Allah. Kito jingok eh BTS-nyo. Dika besak waktu tu. Lah besak Dika. Wis. Apo ni yo ayah-ayahan cak itu swing. Dosa dong, orang Kak. Kami dah cek kemarin, ini bener kan jadi ketiga bangun ni. Sudah ya. Tidak salah, bener. Kena bener je. Kena bener je. Mana? Mana kecil itu situ. Kak lah, Kak. Woi, kamu dua ni laki ni untuk masak. Kamu nak tahu dak? Ya, ada yang ketawa. Siapa? Sama, ada yang ketawa je. Woi, kamu dua ni pancing untuk masak. Balik, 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 balik. Nah, sudah, Jibarun cak langsung ngomong, "Ah, sudah, apa itu, Jibarun?" Dah cepet bae kau ni, dulu kan aku ni. Mana lah budak. Ya, kau nak cepet bae nak jaga warnet. Iya. Ai, salah galo. Nah, ini yang bener kan. Kamera buyan. Tapi aduh. Ayan, ayan. Ayan gak bikin video galak. Eh, tapi ayan dia ya. Tapi juga kami punya Samsung. Woi, kamu berdua ni, eh. Lah, selunan kena ini. Kamu nak tahu dak? Balik, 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 balik. Kau nyender aku terus kau ni. Sakit oi. Aduh, kampret. Ini sudah. Nah, ini video apa ini? Tipe menguap. Nah, ini tipe menguap. Kenapa naik tangan? Apa dia tahu dak? Gila ya, apa tu bahasanya kala tu? Ado helm, ado apa ikut ini? Ini, ini sewet ini. Lucu. Wis. Oh, itu maksudnya ini. Oke, jadi teman-teman, yang benar itu kalau misalnya nguap, kasur terangkat. Jadi kita harus tutupnya pakai tangan. Awet lagi. Jadi setan itu nggak akan masuk. Benar nggak, teman-teman? Benar kan? Oh, balik. Ngapo ya kamu itu? Woi, woi. Kito jingok BTS-nyo. BTS-nyo ado deh. Gila gitu ngakak anjir. Demi Allah, Bul. Aduh, gitu, gitu ngakak antak lu. Aku ngakak sampai dak berbunyi. Sampai nangis aku. Satu, dua. Lah, Ucil. Ngames ya. Aduh. Udah lah, aku pakai obat ya. Ngapo yang pakai tangan aku? Aku yang salah. Ih, siapa dia tuh? Itu aku. Satu, dua, tiga. Ngapo yang pakai tangan aku? Aku yang salah. Di Salah lagi, yang bener ya, itu salah lagi. Tiga. Ucil ngakak terus, mane syuting. Tiga. Ngapo yang pakai tangan aku? Aku yang salah. Wow. Wow, bagus anu. Tiga. Akhirnya begini. Au. Aku kena habis. Ngupil. Mano? Mano cak ini? Ngapo kau diem? Aku dah sadar. Tiga. Aku. Dua, tiga. Terus? Itu ngapo dio tu? Ngapo itu, Jo? Itu. Udah, mari juga aja dulu. Wah. Rai, Jo. Rai takut salah tu, Jo. Wah. Eh? Rai takut salah. Rai takut salah. Wah. Susah, susah. Ini apa ini? Salah ini. Jangan tahu, jangan tahu. Jangan tahu, jangan tahu. Asal dia dak tahu. Apa dia itu? Kocak kesurupan. Iya, belum ini, belum. Belum marah dia. Make kupluk. Dulu mah make kupluk. Iya, biasonyo langsung, langsung cak itu. Tawo. Tawo dio gimano? Mano rai dio dak ikhlas itu, dak ikhlas syuting. Dia aja dak galak pakai kupluk Madon. Pakai suara dak? Iya, ulang aja. Iya, iya. Jim. Hah? Akmal. Jim biar. Mat, sudah lu? Sudah, sudah, Don. Iya. Makan dua kali. Iya, aduh, aduh. Ulang. Aduh. Nah, ini dia, ini yang marah ni. Iya. Dak ikhlas. Bang. Tidak ikhlas syuting. Lagi, ada lagi deh, ada lagi deh, ada lagi deh. Kau juga deh. Wow, dah betul. Eh, Don, Don. Wow. Nampak? Tadi aku. Nuh, baru dak ikhlas. Bang. Iya, nak sedang dikasih tahu dah. Baru dak ikhlas syuting. Nuh. Nuh. Oh, apa gawe aku di sini, gimana? Iya, tadi. Ringam ni aku. Kameramen. Syuting mak ini, gimana dulu, eh? Nu, molo, apo dio, lama ni. Oke, sudah. Lanjut yang video selanjutnyo. Oh, ini WC umum. WC umum ni mungkin udah tahu e, wong nyingok e. Tapi nyingok dulu dak. Nyingok dulu e. Nyingok dulu perkara WC umum. Ini lumayan bagus sih, sudah cerita dan ini kita editing dan kamera pakai Samsung dulu. Jadi agak bagus. Oh, ngapo kau ke WC umum? Itu di telolet. Nah, itu. Oh, kan. Dulu masuk telolet, telolet. Iya, oh, telolet. Jadi telolet. Telolet. Ah, ngecek aja. Bagus. Wah, semua transisinya pakai Sony Vegas. Tahu Madon e. Itu. Tidak. Ini ya. Iya, ngapa sih? Wah. Kau ni mesing enggak? Bukan mandi. Ah, kau ni dak tahu. Dulu di, kau sini. Kamera. Eh, kau kan mesing kan 2000? Bukan aku mesing. Kau kencing dak? Iya, kencing aku. Kamera. Jadinya 3000. Nah, apa tu 5000, Kak? Masuk 2000. Sudah deh, kakaknya masuknya tu. Ini dia, apa dia ini? Pas dia 5000. Oh, gila, Kak. Apa tu lagi? Nah, kau ni, kau mesing dak bayar. Wow. Sudah, Kak, aku dak lagi, dak ya. Oh, dulu mak itu bae. Iya. Kito jingok bagian Madonnyo bae, biar lucu. Dak jingokan lagi kau, Bang? Akmal ni. Iya, dak jingokan lagi kau, Bang. Ingat dak? Ini Ucil. And action. Oi, Bang. Slow, Bang. Iya, slow. Apa dia kau ni, Cil? Payu. Oh, Iwan, mana kau? Nombor dia, nombor kamera. Ucil. Ya Allah, lucu sih ini. Ai, mules kau ni. Maksudnya, maksudnya apa itu? Oh, pas lagi mesing ketemu, "Ai, mules kawan." Ya, tapi tengok kamera, tengok ekspresinya tadi. Sini, jangan aku, eh. Satu, dua, tiga. Nah, kau kan mesingnya 2000, eh. Kau kencing dak? Ai. Oh, eh. Oh, jangan, eh. Oh. Aja, Bang. Aja. Kaku lah malu dulu, eh. Sudah, eh? Ku kaku nanti. Sudah, agak jarangnya saya dulu, eh. Itu belum ngajari, itu tu ngajari Don masih. Sudah, eh, kakaknya sosial dulu, eh. Ni kamera pun cek lagi. Nah, ini nyingok kamera lah, ini yang benernya ini. Dah. Dah. Ada sosial dah. Wah, ada yang jalan, siapa itu, Yuk? Kaki siapa? Ah. Terus tengok kamera. Satu, dua, tiga. Dah kata dia, terus, terus, eh. Nah, ke mano itu nyingoknyo? Astaga, dai. Noh, kau ni, awak mesing dak nak bayar. Awak mesing dak nak bayar. Oke, kita lihat video yang dak ado di-upload di IG ye. Nah, ini namanya Mie War. Ini dak ado kami upload di IG. Ini dulu kami syutingnya di dojok rumah. Diam. Nah, ini. Assalamualaikum, teman-teman. Di sini kami akan. Ini dulu tu kami ikut ado yang namonyo aplikasinyo, dak boleh disebutin, ikut sebuah aplikasi. Dan kami bikin challenge-challenge seperti ini dan dapat duit. Duitnyo. Membawa gitu sampai cepat habis. Jadi, nah, denger ini. Enggak, enggak gitu. Kami akan coba challenge yaitu sehelai mie. Kalau misalnya udah berapa helai, kita. Nah, mun Iqbal lagi ngomong tai. Pokoknya kami tu lagi makan terus ngomong Indomie. Indomie. Nah, jangan ditegok. Budak ini negok. Indomie. Lapar dulu. Tawo terus. Kelek aku yuk. Itu kuah rendang apo? Tumpahan. Ini aku dewek masaknya kau dulu. Madon tu. Madon tu. Menang Madon. Indomie. Ucil makan. Ucil ngakak terus. Terus makan terus di luar. Kita syutingnya di mana, Dis? Background-nyo seng. Terus kursi lamo ini, bawok ini. Kelek kau bekuah. Ucil tak tahu, Ucil. Indomie. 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 Dia selalu ketawo. Ape yang Madon lakuin, Ucil selalu ketawo, men. Indomie. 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 Ya, kepala dia. Indomie. Kite jingok terus be la. Dia cuma 3 menit, Cil. Ndak, maksud kite ngape Indomie ini? Dak tau ngapo, demi duit tu kito ngelakuin apo bae tu nah dulu. Kelek aku bekuah. Pakai tangan pulo. Ucil ditelennyo apo? Indomie. Telannyo. Apa ke? Kau telan, Cil? Tidak aja. Indomie. Dak ado lagi di mulut. Wah, aku dulu. Madon no. Mulutnye penuh. Indomie, Indomie. Iya, lamo nian. Parah. Weh, lamo nian, weh. Parah nak maghrib ni, Madon no mulutnya. Indomie. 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 Apo dio, Iqbal? Mano dio? Siapo dio, Iqbal? Iya, nah. Iya, apo dio? Ucil, makan terus kau, tegok terus. Apo dio? Udah lapar tu. Bro, jalan tikus. Jalan tikus. Jalan tikus. Don, kau nak mano? Sini aku, Bang. Nak nyari sempak bekas. Ui, ati-ati, Don, kau, Don. Tidak jalan arah sini, dio banyak polisi. Nah, saran ni kalau jalan tikus be, biar kau dak keno polisi, dak belum pulo kau ni. Oh, iya, Bang. Cok, jalan tikus. Ni. Cok, ngelugu. Mau tu, aku bisa kate. Iya. Kuat, Bang. Ayo, sudahlah. Tak acak lagi lorong ini masuk ye. Iya, itu dah. Bang. Ditutup sudah. Balik aku, Bang. Payu, payu, payu. Payu, payu, payu. Oh, mau terakhir ni. Ada belakang, Bang. Dak tau. Maksudnya tu lucu, tapi dak lucu, dak direspon uwong bae tu. Madon, Bang. Ya Allah, Don. Madon. Apo jadi, apo jadi, Don? Oh, Bal, kau yang ngolak aku nian, katek aku nian kau ni. Jalan tikus cukup. Motor aku dak muat masuk sini. Jadinye aku nyampak. Oh, Don, maksud kami tu tadi, tikus tu bukan kau ini loh. Masih mau balik, Bang. Lewat dari sana. Ucil. Apo lo maksudnye? Lu tahu, Cil. Wah, ini lucu, Cil. Terlucu pada zamannye ini, Cil. Sumpah la video ini. Jalan Tikus ye judulnye, jalan. Jalan Tikus. Jalan Tikus. Wah, ini selfie ya, kita tunjuk selfie-selfie-nya dulu sebelum itu. Wow. Wow. Sebelum syuting selfie dulu. Ganteng dikit, cekrek. Cekrek. Gitu, Don. Iya, pikok merah tu, Cil. Cekrek. Gaya Ucil selalu makai ni kok. Nuh. Aduh, maksudnya. Lemes aku dengan kau. Aduh. Gilo la ini anu, ya Allah. Kau tau dak, cak yang sepuluhan kau tadi, Don? PJ. Astaga. Cak PJ. Weh, nak mulai. Wow. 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 Iya, satu, dua, tiga. Tahu lo sih, man. Tiga. Satu, dua. Selalu ngupil dulu kok. No, pasti kok. Tiga. Lucu enak. Satu, dua, tiga. Aduh, tai. Aduh, tai. Ulang, ulang, ulang. Aduh, tai. Aduh, tai kan di situ. Satu, dua, tiga. Aduh, tai. Ulang. Ulang, ulang, ulang. Aduh, tai. Aduh. Oh, tai dari situ emang. Iya. Aduh, rusak, rusak nian, Bang. Oh, ya Allah, Don. Apo jadi, apo jadi, Don? Fokus ke situ ye, tenang. Dah. Woi, Don, maksud kami tu tadi, jalan tikus tu bukan kot ini, lorong ni. Maksud tu jalan tikus tu jalan kecil lah, lewat dari sana. Yo, Cil. Ngapo itu? Usah. Cak budak organ ni dulu. Ngintang dio. Jingok kamera, jingok, jingok palak aku. Tu, lihat. Oh, Bal, kau ni ngolak aku nian. Kata aku nian kau ni. Gilo, seluruh dio ngomong. Kau, Bal, kau, Bal. Tiga. Bal, kau kata aku nian. Kau nak ngolak aku. Nanti aku jemput ini ni. Otak aku kenyampak. Apo dio, Don, Don? Tidak. Oh, itulah banyak yang bunuh. Salah kalau itu. Salah kalau itu. Dua, tiga. Ayolah, gagah kau, aku dah, hari ni dah aku sempak. Kau jingok, jingok palak aku. Satu, dua, tiga. Yo, terima kasih udah nonton video kami. Yo. Jangan lupa like, comment, and subscribe. Subscribe. Oh, subscribe. Wah. Terima kasih nonton video kami ya. Jangan lupa share juga ya ke temen-temen semuanya. Jangan lupa follow Instagram kami, Instagram Ucil. Cilwowo. Instagram Madon. Don Selontok. Sekian, maaf apabila videonya agak kurang, agak lucu, apo segalo macam yang kurang mendidik, segalo macam, kami minta maaf. Terhadap kelakuan Madon yang syutingnya agak buyan-buyan. Iya. Ya, maaf juga ya. Maaf kalau videonye buyan. Kami memang buyan. Hah? Apa sih kau ni? Kami memang buyan. Oh. Kami memang buyan. Oh, kami memang buyan. Iya, emang. Kami yang buyan siapo? Wong buyan apo kami buyan? Iya, yang buyan siapo? Ya, kami buyan. Kau juga buyan. Iya. Nggak, masih buyan. Maksud aku tu, antara kito betigo siapo yang buyan? Iya. Hah? Kau yang buyan. Ya, usit, usit, siapo yang buyan? Iya. Yang buyan siapo? Ucil. Kau yang buyan. Kau yang buyan. Iya, aku. Oke. Terima kasih teman-teman dan salam Selontok Fish. Hah? Kembali, aku dulu. Balik ulang. Ya, ya. Dan salam Selontok Fish.